ونحن دايرين ندين الأكاذيب والأقاويل والإشاعات اللي بتجي من ناس بتاع SPLA IO. كلام بتاعكم ده كله زي ما بقولوا ده كايلور. انتوا بتقولوا انتوا قبضتوا بورشار، بورشار ياهو ده الجيش واقف فوقه، وبورشار بقى فوق في الجرار. الماشي الى القيادة العامة في جوبا. انتوا برضه قلتوا اشاعات ان انتوا ضربتوا الجنرال جونسون اولينج وهو مات. جنرال جونسون اولينج يا ميليشيا، اولينج ده ما بقتلوا، ما بقتلوا. جنرال اولينج ده، ده ضابط مدرب، وده زول ما هو جيش، عنده جسارة وعنده شجاعة. حتى لو الليلة قال لي امشي امريكا ذاته بخش امريكا. هاي هو موجود قدامكم، وانا بخليه برضه عشان يقول كلام بسيط معكم عشان تسمعوا. اقوليك ويه! جيش مدو ويه! الليلة يوم 9 شهر 2. So نحن هسه في واد في جنب بورشار. الكلام بقولوا نحن ضربنا جونسون وقتلنا جونسون. فعلا قتلتوني. انا جيت هسه قمت فوق في المقابر. انا جيت. ناس ما يكذب بعضهم. ناس ما يكذب بعضهم. نحن وصلنا خلاص، مسكنا محلات كلهم. ونحن هسه في سلام مع مواطنين. هسه نحن قاعدين نلم المواطنين مع عيال في غابة، ونحن قاعدين مع الورشة مع مواطنين. واي وده ما قاعد يشوف ماله وين؟ نحن ما يكذب بعضهم. خلي بالكم.